رسا ہن اس طرح کھینچیا جاسی ہے۔ تے اونٹ اٹھن گیا جی۔ اونٹ کلیئر ہوئی گیا جی۔ ششی خان نا اونٹ، 37 من۔ اے اونٹ ہے جی جس وزن کلیئر کیتا، 37 من۔ اے نواں ریکارڈ بنی گیا۔ ڈڈیال نا چیمپئن۔ فخر کشمیر، ششی خان۔ اج نا وزن جیہڑا کلیئر ہویا، او 37 من نا ہویا، او جیہڑا اونٹ سی، او ششی خان نا اونٹ سی، فخر کشمیر۔ ایہہ گل ہے چاچا، میں صحیح پائی رہیا نا؟ کتنا وزن کلیئر ہویا اج؟ نواں ریکارڈ بنی گیا اج۔ ہن ایہہ ریکارڈ کون تروڑسی ہے؟ کوئی تروڑسی ہے؟ کوئی امید ہے؟ پکی گل ہے نا؟ چیرا نا تو اونٹھے نا پیار، چاچا اونٹھے کی کھوالی رہے جلیبی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تاڑے ایمان چ ہوسو دوستو، ساری خدمت چ حاضر ہاں ہک نئی ویڈیو گھن تہ۔ اج میں موجود ہاں خود پینا سرکھی نے مقام پر۔ اج اتھا تساں تکی سکنے ہو، ہر طرف تساں کی گڈیاں اور موٹر سائیکل نظر آئی رہے ہوسن۔ اج اتھا لگا ہے میلہ، اور میلہ جیہڑا لگا ہے، او ہے اونٹھاں نا وزن۔ پچھلے دناں چ چیک کیتی سی ہے ویڈیو، اونٹھاں نے وزن نی، او وزن کلیئر نہیں سی ہوئی سکیا، ذوالفقار بھٹو نے اونٹھا کلیئر کرنا سی 36 من 10 کلو نا۔ اج فیر اسے سلسلے وچ چیلنج میچ ہے، 36 من 10 کلو وزن کلیئر کرنا ہے، تاں فیر اگے نظام چلسی ہے، کیونکہ چکسواری آلیاں پچھلے دناں چ وزن کلیئر کیتا سی ہے، تاں او شہزادہ کشمیر بنتا سی اور شہزادہ پاکستان، کیونکہ سب سے زیادہ جیہڑا وزن اساں اونٹھا چکیا نا، او اتنا ہی چکیا۔ تاں اج اسے سلسلے وچ چیلنج میچ فیر رکھیا گیا ہے کہ 36 من 10 کلو وزن کلیئر کرنا۔ چیرا نا تو اونٹھے نا پیار، چاچا اونٹھے کی کھوالی رہے جلیبی۔ چاچا، کے وجہ، جلیبی کیاں نی کھانا؟ رجیا ہوا کیا ہے؟ ہاں، ہاں۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ او کام نے۔ ہٹ۔ کے ناں اے اس نا؟ دیو اس، دیو اس۔ متا کھائی اڑے۔ واہ جی واہ۔ اے اونٹ آیا ہے کھارک سوں ہے۔ کھارک سوں آئے ہو؟ ہاں؟ کھارک سوں آئے ہو؟ میں آخر دیرہ سمل سوں۔ اچھا، اوپر لکھیا ہویا ہے کھارک۔ تاں اس وجہ سے میں سمجھا۔ کے ناں اے تساں نا؟ ماڑا ناں یاسین۔ یاسین۔ اے اونٹ تساں نا ہے؟ یا۔ اے وزن چکسی ہے یا نہیں چکنا؟ وزن انہیں مقابلے چ اٹھاسی تے الوا چکسی۔ بغیر کسے لیٹ کیتیاں میلے جلنے، میلے کول پہنچی آئے، ہن اساں جس جا پہنچے ہاں، اتھوں ہوئی جانا ہے شروع گراؤنڈ۔ ہن اساں تساں کی گراؤنڈ نے اندر دساں ہے میلہ۔ اے تماشے چ اونٹ اچھنا شروع ہوئی گیا۔ اے اونٹ تساں نظر آئی رہیا سی، اے وی جائی رہیا تماشے وچ۔ گراؤنڈ دی انٹری ہوئی چکی ہے، جتھا وزن چایا جاسی، عوام تک انتظار کری رہی ہے کہ وزن چایا جائے تے اساں تکاں میلہ۔ جی ماڑے دوستو، جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، گراؤنڈ دی انٹری ہوئی چکی ہے۔ تے اونٹ وغیرہ بھی اچھنے پئے، تے تساں وی چیک کراساں اونٹھاں وزن، شغل میلہ دساں کہ اج اونٹ وزن کلیئر کری سکنا یا نہیں کری سکنا۔ شہزادہ کشمیر آئی رہی ہے میلے وچ۔ اس نے استقبال واسطے عوام آئی ہوئی ہے۔ جیسا کہ تساں تکیا ہے، اونٹ آئی چکیا ہے، جس وزن چکنا ہے، ذوالفقار بھٹو نے، تساں نال تکیا ہے، کس جوش و جذبے نال اسی اٹھائی آندا گیا ہے اس میلے چ۔ امید ہے اج او وزن کلیئر کری اسی، 36 من 10 کلو نا جو ریکارڈ بنتا سی چکسواری نے مقام پر، او جیہڑا چیلنج دتا گیا سی، او انشاءاللہ اج کامیاب رہسی۔ دوستو ہن تساں کی میلے پر چیک کراساں اج اونٹ وزن کلیئر کرنا یا نہیں کرنا۔ اونٹ بہی گیا، اس پر وزن رکھیا گیا 20 من۔ تے اے ہن اونٹ کلیئر کیتا جاسی، اسی ٹھالیا جاسی ہے کہ وزن کلیئر کرنا یا نہیں کرنا ہے۔ اے رسا کھینچن گے، اونٹ اٹھیا، اے کلیئر ہوئی گیا جی۔ اونٹ وزن چائی گیا جی 20 من پورا۔ کے بیچی رہے ہو؟ بانسریاں۔ بجائی نے چیک کراؤ نا۔ پتہ لگا بجنی وی ہے کونی ہے نا، میں اے چکنا۔ بجنی ہے دوستا، اے تیل لائے تے بجنی۔ تیل بجنی۔ واہ چاچا۔ ریٹ کیا ہے؟ اے بجاؤ۔ واہ، اس نا آواز تھوڑا کیاں آیا؟ آواز بہوں ہے، اور شور شرابہ بہوں ہے۔ تساں تکیا وزن 20 من، چھوٹا شہباز ہے، اس وزن کیا ہے، سرکھی مقام سوسی ہے۔ اے وزن کلیئر ہو چکیا، ہن اگلا اونٹ اسی ہے، تو سہی جلساں اس اونٹھا پر، چیک کراساں کہ اونٹ وزن کتنا چانا ہے۔ ناصر علی شاہی نے میلہ انشاءاللہ اج اس گراؤنڈ دے وچ مالکی دی اونٹ ششی خان پٹھان، نواز خان پٹھان، ڈڈیال اگلا اونٹ بہی گیا، وزن اس پر لدیا گیا 36 من 20 کلو۔ تہ رسے شسے بدھے جائی رہے، اونٹ ریڈی کیتا جائی رہیا ٹھالنے واسطے، اونٹ اٹھسی ہے۔ تہ پھر تکنے آں اونٹ وزن کلیئر کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ اے اونٹ بہی گیا جی، اونٹ وزن چاسی ہے ہن، تے نہیں اٹھی سکیا جی۔ تے اونٹ پھر دوبارہ ٹھالیا جائی رہیا ہے، پر نہیں کلیئر کر سکیا جی، اٹھیا اٹھیا رہ گیا جی۔ اس میلے چ موجود ہاں، اساں کی پاپا ہوری لبھے، بڑے دوروں آئے میلہ تکنے سا۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک، ٹھیک ہو تساں؟ اللہ شکر۔ کئی جا سوں آئے ہو؟ میں آیا جی اسلام گڑھ۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا ناں راجہ عثمان ارشد۔ تساں نا؟ حسن کشمیری۔ حسن کشمیری، تساں اسلام گڑھ سوں آئے ہو؟ جی اسلام گڑھ، آواز۔ صحیح ہے۔ اج تکیا نے وزن؟ ماشاءاللہ جی، بڑا انجوائے کیتا، تے ڈڈیال لوگ بڑے کائنڈ تے بڑے اچھے لوگ ان۔ تے بڑا پیار دتا نے۔ تے راشد صاحب ٹک ٹاک پر آخنے ہونے خوشبو لگا کے آئے۔ تے خوشبو لائی کے آئے ساں، پر پسینہ پسینہ ہوئی گیا، خوشبو اڈری گئی ہے۔ ہاں۔ اونٹھ کہڑے نا وزن تساں تکیا اج؟ چوہدری ذوالفقار بھٹو سرکھی دینا تکیا تے او دو ٹرائیاں دتیاں نے کونی اوپر۔ نہیں کامیاب ہو سکیا؟ نہیں کامیاب۔ وزن کتنا سی اس پر؟ ادھر 36 من 20 سیر وزن سی۔ صرف؟ صرف۔ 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 تے آنے اگلے دیہاڑے چ کوئی کلیئر کرسی ہے؟ مشکل ہی لگنا جی، اتھا جے تسے ٹیم رہیا تے اگلے دن کیاں کہ ہنے اکھاڑے ہونے رہسن جتھے کلیئر نہیں ہونا ہے۔ بالکل ہونے رہسن، پر ایہہ مشکل ہی ہے۔ اونٹ چینج کرن ہوئی سکنا کوئی نواں آنن تے کوئی اللہ نی ذات رحم کرے تے ویسے تے مشکل لگنی ہے۔ کیاں مشکل کیاں لگنی؟ اونٹ بڈھا ہوئی گیا کیا؟ اونٹ نہیں بڈھا ہویا جی۔ پر ایہہ کوئی اللہ نی طرفوں منظور کونی، کیونکہ دو واری دو میلے ہوئے تے دوویں کامیاب کونی ہوئی سکیا۔ میں بھی قسمت ساتھ نہ دینی ہے۔ او قسمت ساتھ نہیں دے رہی، باقی اونٹ بڑا تگڑا سی جی۔ پچھلی واری اٹھیا فیر ڈھئی پیا او بیچارہ۔ اونٹ اگلا بہی ہے جی، فخر کشمیر ششی خان نا اونٹ ہے، وزن ہے 37 من۔ ہن تکنا ہے اونٹ وزن کلیئر کرسی ہے یا نہیں کرنا۔ رسے شسے بدھی اڑے نے، باقی ہن صرف رسا کھینچنا ہے اور اونٹ کی کلیئر کرنا ہے۔ رسا ہن اس طرح کھینچیا جاسی ہے۔ اے، اونٹ اٹھن گیا جی۔ اونٹ کلیئر ہوئی گیا جی۔ ششی خان نا اونٹ، 37 من۔ 37 من وزن کلیئر کیتا جی اونٹھے، ششی خان نے اونٹھے۔ بھنگڑے پائی رہی عوام، بھنگڑے۔ اے اونٹ ہے جی، جس وزن کلیئر کیتا 37 من۔ اے نواں ریکارڈ بنی گیا، ڈڈیال نا چیمپئن، فخر کشمیر ششی خان۔ اونٹ ہے جی، جس وزن کلیئر کیتا ہے 37 من، چیمپئن اونٹ فخر کشمیر ششی خان۔ اے بلے بلے، آ جائی رہے جی اونٹ ششی خان نے۔ ڈڈیال نے نویں چیمپئن، 37 من وزن کلیئر۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں فوٹیج چیک کیتی ہے اونٹھاں نے وزن نی، اج نا وزن جیہڑا کلیئر ہویا، 37 من نا ہویا، او جیہڑا اونٹ سی، او ششی خان نا اونٹ سی، فخر کشمیر۔ ایہہ گل ہے چاچا، میں صحیح پائی رہیا نا؟ کتنا وزن کلیئر ہویا اج؟ نواں ریکارڈ بنی گیا اج۔ ہن ریکارڈ کون تروڑسی ہے؟ کوئی تروڑسی ہے؟ کوئی امید ہے؟ پکی گل ہے نا؟ صحیح۔ تے اج تساں فوٹیج چیک کیتی ہوسی ہے، یقیناً تساں پسند کیتی ہوسی ہے، تے شاید تساں نی خدمت اچ نئے نئے میلے کی نی حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔